Tuáñttu duñra no foribó, áñçi áñçiyaré za táko. Duñriyaré zudi hásil goijjó de ói tákile tuñí dassé óran ói zaiba goi, óitoba tuñí hásil gorí foijjonto no fariba. Assalamu alaikum, ken asó? Alhamdulillah, añí bála así. Añí así Jannatullah, onar súñça bái. Aziya Duniyaré dassé tuáñre bodolito no diyó, tuñí dassé kucíc goró duniyaré bodolibolla. Tuáñre zudi duniyaye bodoli fare de ói tákile tuáñre dassé oinna dhilla gorí félaibo, óitoba tuáñre beci weakness gorí félaibo. Ehón tuñí kucíc goró, tuñí duniyaré keéngorí bodoliba de. Tuñí maincóre tuáñre bodolito no diyó, tuñí kucíc goró tuñí manúic bodolibolla. Yían aijjó tuñí hotá no buzó, kúla mela gorí aré video asó. Tuñí dassé laifor máze cúk cánti beggún tuwó no, kintu dassé hoçé cúk asé de, hoçé duk asé de, yían dassé tuñí forok gorí no faror. Tuñí ekká gorí suk duinúa bondó gorí aré ekká gorí soó sai. Kemfor máze zedún manúic asé, beggún honó ek cóman nái. Añárar zeéñtte niki Allaye banaiyé, añárar dassé ducmon ó toiyari gorí no de, dustó yó toiyari gorí no de. Allaye no hoó de, ibá tor ducmon, ibá dassé tor dustó, héngoré dassé Allaye añáráre ki gorí no de, forok gorí no de. Añárar mukór zubane dassé dustó dó dassé fúañijja, óitoba ducmon dassé yían añáráre ki goré de, añárar nizor behavior loi, añárar nizor communication loi aré dassé banai de. Hétolla bóli tuáñttu sób somoi tuáñr thinking, tuáñr dassé communication, tuáñr dassé behavior, hín dassé tuáñr limitor bútore raká foribó. Hínoré dassé limitor baár zudi loi giyé de ói tákile, tuñí mone goríba de tuáñre duniyaye bodolot de, tuñí duniyaré bodolot de no. Tuñí hoó de manúic uwá yó thiañ hamar, añí yó thiañ hamar, híba kúcit, añí kiyólla perecan, no? Tuáñr meénnot de híbar meénnot kintu same, thík asé, kintu tuáñr báfa de híbar báfa oinna dhilla. Hétolla bóli thinking oré clear goró, ar ze uitte kiyólla híndilla ór, añí kiyólla híndilla no ór, híte yó meénnot gorér, añí yó meénnot gorír, kintu meénnot dhilla tuáñr dassé thinking an sirif difference de, tuáñr thinking dassé forok de. Hétolla bóli tuñí dassé manúic híbar dhikká dassé boni no faror de. Kemfor máze oinna manúic asé kintu añára perecan de. Tuñí sinta gorí soó, añí kiyólla kemfot añí perecan de falla, beggún kúcit. Tuñí zudi hérimma mone goró de ói tákile hénan tuáñr bul. Kemfor máze beggún ek cóman, kintu hítar sinta báfana dhilla, tuáñr sinta báfana dhilla. Tuáñr sinta báfana loi aré tuñí hérimma kumzoror hálotor máze táki giyé goi de, hítar sinta báfana loi aré dassé ite develop ói faijjé de. Hétolla bóli beggún tuáñr meénnot ar dassé tuáñr sinta báfana. Tuáñr zudi sinta báfana hóraf ói de ói tákile, tuáñr dassé meénnot behár zaibo goi. Tuáñr sinta báfana age clear goró, tarfor dassé meénnot goró. Meénnot dassé tuñí hámaká ki faiba, hé, yíanor notija faiba de. Tuñí zudi ehón negative kissú zudi thinking goró de ói tákile, tuáñr zudi hard working zudi positive ó de ói tákile, tuñí dassé tuáñr goal tor máze honó októr máze zai no faribá. Hétolla bóli tuáñr hard work ó de tuáñr thinking mila foribó, tuáñr dassé tuáñr goal tor máze zaite. Te aziyar video eddur. Tuáñr zudi video bála lage de ói tákile share goron, ziyán ki community r uzu malai do. Fottí ekzone dassé fafan, zin tin ti oinna mikká tu cíki no fare, añára kissú motivational hotá loi aré dassé community r dassé ek motaf gorí fari no sai. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.